Tilkhona thu leh malzawl dawtpiakna ei neisak ding Apu K. Thanga Pathian kithuapina chang a hun la dingin ka vak ko ngal ahi. Pathian leh a kochuam dan thiangtho a kichenna hung um ding, thâkdawna, innei lam ah thâkdawna ni lekha ah a la kisun a tak in Pathian in tuni'n ei pui tung a, tha leh zung tamtak, sum leh pai tamtak muna ding chan ah, zia hun mang ding ah hung khawmsak leh thang a u leh naute, Pathian min in a masa in chibai ka hun bûk masa. Tuni hun ah hin tilkhona leh malzawl dawtpiakna hi ordain upa a hem, pastor a hem in a nei sek ahi deu tângpi a. Hilele, tute vaihawmna, insung vaihawmna ah zia hun hi, tilkhona leh malzawl dawtpiakna hi pute ngaina tak in ei se uh hileh a kilawm a, pute hung ding ding dawl a um lo chu ka hi puau a. Kei a pen hi, i program hi ka en a, a poimaw lo bangma um pua hilele, zia hi i program, malzawl tilkhona leh malzawl dawtpiakna thu hi i program i siamna ziak pen tak le hi deu in ka he. A bang chu hitaleh, hun sawt lo hung mat guang ka tin, zia chu i hun chia ding dan hi hen lang. A masa in pute lam vak ti ah khan khatvei zia gual hun hi ka mang a, Shillong ah ka mat zaw a, program kichai in mai ah pute ti ah kha kua pen la hem lawng kigen pua, a numei pute, a numei lamte hem, a pawsal lamte hem ti kha gen u, ahi ngut chu la ka ti a, a nung a khan Khawl Lalchawi nu suapite ka hi, a nu lamte ka hiu ti kha masa in ka vak tâklang nuam a. Le Pathian thu thiangtho sim in ngaitha ngal mai hitiu. Ruth lekhabu bung 1-na, Ruth lekhabu bung 1-na, châng 14. Tichun ngai tak in a kap kit tau a, Orpa chun a talpinu a chawp a, Ruth in vang a tuchak tai. Chanchinpha Mathai bung 19, châng 5 leh châng 6 thu hung sim kit ing ka. Ziaziakchun pawsal in a nu leh pa nusia in, a zi chu zawm ta'n tin, panite chu pum khat hung hi ta'n au, ti hi la sim kha puau vem? Pani ahi ta puau a, taksa pum khat ahi zaw tau hi. Ziaziakchun Pathian in a zokkhawm tâk chu mihing in khen ki hen, a ti. Lalpa'n a thu thiangtho i simteu mal ei sawmpiak ta hen la. Tuni hi kum upa lamte'n chalukim hing, kum a le a upa lam chu kihi to ta mai a. Hilele, nupa'n a kisiam dingte tilkhona thu nei zet ding ah ka vak kisingsak ahileh, zia tilkhona thu vak gen ding ahi ka tit lo zia kha, keima nun ah nupa'n a la kisiam to a, insung a la din to a, tu chan ahi Pathian hepina zal ah a la kiding to ahi. Hilele, zia tilkhona thu vak gen zet ding ah hin chu fit ka kisa lo khop mai a. A bang chu hitalele, Sawlchâk Paul i Bible Thuthung Thak lam ah, Pathian mi matchâk, mi lopi tak Sawlchâk Paul ziang inle Ephesa ah khan, zia thugûk lopi tak chu Khrista leh a kochuam kikâl genna in ka ngai hi, a ti. Nupa'n kisiam hi, nupa'n hi Bible in a hung genna ah chun pum khat in a gen a. Zia thugûk hi, nupa'n nun hi, mi thi, chit ziak a hem, pil ziak a hem ah hetthiam ngot thei ahi pua. Ahinla hetthiam theina ding lampi um sun chu Pathian in mihing numei leh pawsal in ei siam a, numei leh pawsal kichêng ah kineitu dingin ei siam bawk a. Ei siampa Pathian in a doidan hetthiamna, Pathian doidan hechiantute'n nupa'n pumkhat thugûk hi a hethei chau u. Ziaziak ah chun, zia pumkhat hina, nupa'n kichêng pumkhat hina hechian lo ah kimawk chên mai mai hi a la kitam ten hi ti dan ahi. Tulai hi January thato, December leh January thato hi kichênna a tam khop mai ah, tilkhona thu, kichênna zosia ah kithâkna, mo thâkna hinle tilkhona thu hi tampi kigen chiat ding ahi. Tuni ma ma hile kichêng hi Lamka khaw sung in mi bangzat a um diam un, ahiloleh a kitha hi mi bangzat a um diam un? Hileleh, a fuina thu pha tak tak pastor leh upate'n le gen intin u, a fuiteu, kichêng dingte khan a fuina thu hi ngaisak in a nei diam un? Ka lungthim sung a sek chu kichênna hi a thupi pen chu an nêk ahi pua, ahiloleh mipi va kipunkhawm ahi pua. A thupi pen chu biak in ah kochuam leh, Pathian leh kochuam neitu mitmu ah vak kikhutsuina khu ahi. Zia vak kikhutsui lai tak ah, a numei a hem a pawsal a hem hung me tet tut, hung nui tet tut bang hin chu kichênna meaning hi, Pathian in a doidan hi chu a man teu teu puai ti hi ka lungthim in a um sek a. Ziaziak ah chun zia thu hi Pathian ei siamtu doidan tak ah zop hi a poimaw tak zet hi ti tu zani tak khan ka ngaitua a, hi chu ka lungthim in a lian a. A bang hitaleh, Chanchinpha Mathai bung 19 châng 5 châng 6 i simna a khan, pumkhat, pawsal in a nu leh pa nusia in a zi chu zawm ta'n tin, panite chu pumkhat hung hi ta'n au, a ti. Pumkhat, nupa'n pumkhat umzia Pathian in, Pathian thu'n ei kawkmu nop chu point thum in a kikhen a. Zia chu pakhatna in taisan ahi. A panina in kitutua ahi. Zia chu hung kigawmkhawm in pumkhat, kipumkhat hi a hung piang a. Zia etsakna ding ah chun Ruth lekhabu ah khan, Ruth chungchâng, Ruth lekhabu ah khan mo pani, insung khat ah mo pani, Orpa kiti tawh Ruth hi a um u. Elimelek mote ahi ua, Naomi mote ahi ua. Elimelek insungkuan chu a til in, hitin gen mai le hen, a lopi ua, a doi um u. Elimelek a dam a, in têk, têkpupa a dam a, a zi Naomi mi fel tak ahi. Chapa pani a nei u, a chapate ni uh a mêl uh a pha, nei le lam kiningting tak a nei u. Numei mi chanute'n a en lau a, a insung uh kha. A chapateu zi hi a nuam u, a insung u mo hi a nuam bawk u. Zia ban ah chun mi nu mi pate'n le Elimelek chapate kha a mâkpau din a doi u. A insung, a inchen uh a et u ahileh a en lau a. Tichun Naomi, Naomi ka ti, Ruth leh Orpa chu Elimelekte insung in a lût tau a. Elimelekte insung ah a hung lût u chu Elimelek a hung thi. Elimelek a hung thi zaw in, a chapate pani a hung thi zui kit u. A insung khawsaknau a hung haksa, a insung un vangsiatna namênlo a hung tung ta. A insung u vangsiatna namênlo a hung tung u chu hitin gen ta le hen, Elimelek sungkuan lopina a chuai ta. Elimelek sungkuan lopina a chawi a, Elimelek sungkuan etla umna a kichai ta. Tichun, Elimelek insungkuan lopina leh hoina leh doi umna chau thaleltu Orpa chun a talpinu Naomi chu a chawp a, a nusia ta mai a. Ka thugen hi hoi ka sa khop mai a. A poimaw ka sa, ngun tak in ei la ngaithâk piak leu chun ka nuam a. Chomcha gen ding ka hi. Elimelek sungkuan lopina, Elimelek sungkuan hoina, Elimelek sungkuan doi umna chau doi ah va chia a hem, Elimelekte sungkuan a lopina bep le hilo, a hoina bep le hilo ah va lût a hem, mo pani kikâl chu a hung kikhe ta. Zia hin gennop pakhat, point khat ka nei ziakin zia ka hung gen ahi. Zi leh pawsal ah i hung kichen ahin, zi leh pawsal ah i hung kinei ahin, a hoina leh a lopina chau, a hoina leh a phatnau chau hi i nei ahi pua. Ahiloleh, a sum leh pai haunau a hem, a mêl phatnau a hem, a phatna chau a hem kha i nei uh ahi pua. A phatlonau le i nei khawm ahi ti hi. Tunin ka tununu hi a bîk tak in, Khawllal Chawi hi, a mimal tak in ka lungthim gûk in ka suang a. Pa lo in kum bang hem chan a sungkuan un a nu tawh a hung khawsau a, meithai in. Unau pianpi pawsal khat chau a nei a, huti lawm lawm ah va kisuanpi a, thagum ah insung vâk ding ahi nai pua ama hi. Ahinla, ka tununu hi insung ah pawsal pathum pali, tangval um kopte sâng inle suan um ka sa. Pi leh pute thugen hileh, upa lamte thugen hileh, tin leh ha sua in, ngaituana sûn leh jan chawl lo in a insung, a pa nutsia thisan sungkuan hi vei tak zet in a vei a, theitawp a sua a, a nunchan a doi um khêl lam in, in leh khawsung khawtâng ah, insung ah, lawi leh paite tawh, insung mite tawh lim tak ah um khawm thalel lo hilo in, kol gam ate, hetkhâk lo gam ah, a nop ziak le hilo in, insung in chên lo chên ngaituana ziakin ti hin kal a va suan a, theitawp a va sua a, in leh lo hung ding haw hileh, pa go nutsia kisa hi din ka gingcha pua. A nu cha nu tin leh ha sua zia gual leh a hung sual daw ahi. A nunchan hi nungâk ding ah chu etton um tak leh kisuanpi um tak ahi. Chun, a mêl le, kei u tute ding ah chu a hoi lawi tak le chu hi mai thei di dan ahi. Insung a ngaisak a, a mêl le keu insung ah ka tute ding ah chu neukhat a kikhe deu lam in a pang a. Zia ban ah chu a nêm ngiu ngiu a, holimcha hile paukam hile a thiam a. A felna hem, a mêl a hem, insung lo ma a khual ziak chau ah a nei dingte'n la nei uh ahileh, titlona ba hem jat nei ding ahi. A titlona pum ah la nei khawm lo ding uh ahileh chu kichenna pum khat ting zo lo ding ahi. Hiziak ah chun ka tununu hi a bukim ah ka hung sawldaw ding uh ahi himhim pua. Ka insung ua kipat ah, ka tute insung kipat ah ka tununu hi soisêlna ding um kei lo ka hung sawldaw ding uh ahi pua. Etlana neukhat chu um mai thei. A etlana umna, etlana la mu khêl uh insung in hung lût chil tak tak len, bang hem khat chu ka ginchâk a, bang mawna e ti hi chu um tho tho ding kha ahi. Ziaziak ah chun, dan ah, mo pani Elimelek sungkuan a lût, Orpa tawh Ruth lût khawm kha, Elimelek sungkuan lopina pâkvulna a hung chawi ta. Tichun, a pâkvulna leh a lopina chau tha ngaitu Orpa chun a chawp a, a nusia ta mai a. A inlam un a kilesan a. Ahinla zia chu hilo ah, a haksatnau le tukhawm ding, a buainau le tukhawm ding, a nopna le ne ding, a nop a tuina le ne ding, a haksatna le chang ding ah kalsuantu Ruth in chu, nang nusia dingin ei sawl kin, nangma zui talo ding ah chia kit dingin leh ei sawl kin. La chia chiana'n chiang ka tin, a ti. La chia chiana'n chiang ka tin, la giak giakna'n giak ing ka, la mite chu ka mi hi'n a, a ti. Tun, ka tununu in le, a pawsal hi sepai ahi tuak a. Sepai chu tulai hi law tam khop mai ah. Sorkar nasêm ah chun law tam lawi pawl ahi. Insung in chên le, niam talo lawm lawm din ka gingcha pua. Insung mite haw le tuni hun hung pan uh ka gingcha. Zia gual chu hi ding ahi le le, amau le demna ding um lo, hilo ding ahi va. Haksatna bang hem zat, mi tawh kibatlona bang hem zat, ahiloleh i insung mite tawh kibatlona bang hem zat kha um ding ahi. Zia na dungzui ah chun, Ruth in a talpinu a tuchak a, a ti hi. Hoina chau hilo a hoilona le tu ah, phatna chau hilo a phatlona le tu ah, numei in a pawsal chu a hoilona le hethiam, a hoina le doi bok. A haksatnau le hethiam, a hausaknau le hethiam, zia gual chu a tu. Pawsal le numei hoina leh hoilona he zia hung kituchakte chu pumkhat Bible in a gen hi ahi. Tuni hin kipumkhat theilo. Mo chu a hung lût til ah, a talpi'n liak vang vang khop a pâkchat. Kâl khat to a hung chêng ah, bang hem khat a hung mudok a. A zaw phat leh nol ding, sawl kit ding ahi ti leh chu Pathian thuthung a botsia tina ahi. Pathian thuthung, Pathian in a zop tâk chu mihing in khen ki hen a ti. Hiziak ah chun kichênna hi bawl mai mai ding ahi pua. Ka ngaitua sek ah tu'n kitangval thak kit hen la, zi kinei thak kit, ka zi bok kinei kit hen la, a bul in kipan thak in leh Pathian thuthung dan bang tak ah hin kiding kit hen la, Khristian sungkuan i kidin leh chu kei nuam ma ma ing ka hi. Hiziak ah chun a kichêng nailote, kuama khawvel hin mi bukim um lo ahi. Ka tununu le bukim lo, a lûtna dingte le, a khuti khati tina, a pawsal chu le, neukhat phatna zat zat chuam chuam nei le le, a mêl lam ah vom deu lei mai thei. Ahiloleh, bang hem khat, a figure hoi tawk lo lei mai thei. Zia gual chu hi, hi kha i ziakin, hoilona leh hoinate, phatna leh phatlona kituktua kha pumkhat Bible in a gen chu ahi. Ziaziak ah chun kipan ah kipan ta chu, a kichêngte chau kituchak ah insung mite kithasuk hi. Orpa in a pawsal a tu, a pawsal a thisan nung in a insungte tu talo kha, a insung mite kha insung mi a ngailo ziakin a kile ta. Tu'hin leh ka tununu hin, Ruth in a gen gual ah hin, la chia chiana'n chiang ka tin, la mite chu ka mite. A pawsal i doi leh a nu le i doi ngai. I pawsal i doi leh a pa le i doi ngai. I pawsal i doi leh a suapite le i doi khawm ngai. A insung mite leh a lawi leh paite tiang ah i doi khawm ngai. Zia gual chu Bible in kichênna pumkhat ei kawkmu hi. La chia chiana'n chiang ka tin, la giak giakna giak ing ka, la mite chu ka mite hi'ntin, chuleh la Pathian chu ka Pathian hi'n a, ti in, a tuchak top ing ah la thi thina'n thi ing ka ti in, thina lo ngal in bangma'n ei khen ki hen ti in, Ruth in a talpinu a tuchak gual ahi. Zia in a kipat ah hin thamuang tak in kalsuan inla tin, la pute'n tuni ka hung vaithâknau hi thunung thuma gen kit, ahiloleh chomkhat zaw leh in lam ah hung kile, hung ah, zia gual zia gual ei bawl un, ka talpinu, ka talpupa, ka pau, a suapite chu ti kha ti, la hung ti ahileh chu, nang leh nang kisuamual pho la hi. Ahiloleh a lûtna ding lamte'n le ka mo chu chu ti kha ti, ti a midang kiang ah dem chau la bawl ahileh chu, nang leh nang la taw kihawk lai ti hi kihet in, ei â ding ei kilâk tâk kha chu a siat inle a phat inle, kichuntua in zia gual ah chun det tak in, damsung hun chomcha hin mêlma kisiam lo in, khenkhat, numei khenkhat chu mêlma siam ding va lût hi tawh ka te pen a, a nutsia sungkuante tawh a va lûtna sungkuante kumtuang ah kiho theilo ding ah mêlma ah va kisiam top ing bang hile a tam a, zia lak ah chun kiveng in ching thei tak in, chun haksatna zosia tuak inle, in lamte phone pai mai lo in tuni ka hung thâkdawnau, Pathian le kochuam mitmu a hung kithadok, Lalpa ma-âng ah hin kun masa pen inlang la haksatnate tut inla, Pathian kiang in la haksatna tut inla, la pawsan a hetthiamlo ni in, la têkpi leh têkpu'n a hetthiamlo ni in Pathian ma-âng in kun inla, zia tak ah chun Pathian in hung sai fel piak zel ding ahi. In lam ah la hung tut tâk nung ah, Pathian kiang ah tut lo in lam ah la haksatna la hung tut ahile chu, in lamte'n ka thisan uh la hi ziakin thasiat pia'ng ka tin uh, lungngai pia'ng ka tin uh. Zia thasiatna chun a pha pawt lo in a sia pawt ding ahi ti hi. Zia chu petchak zing in, tuni a a min ah ka hung thâkdaw, Abraham Pathian, Jakob Pathian, Isaak Pathian, a chapa Jesu mang ah cha ahi hung siam i Pau Pathian min ah ka hung thâkdaw pau hi, thasuak lo in Khristian sungkuan din dingin ga tam tak sua dingin doisakna tawh zia thu chomcha hi ka hung tâklang ahi. Lalpa'n a thu thiangtho i simteu, thu chomcha leidam sung ah nupa'n kisiam dingte kifuina hung kigendokte hi mal ei sawmpiak ta hen la. Pauchapna, malzawl dot piakna pauchapna hung nei ing ka tin, zia chu kei hun mat ding ah a tawpna hi mai intin, lungzin ni leh Lalpa'n hun dawnhu ta hen. Jakob Pathian min in hun humbit ta hen. A mun thiangtho ah kipat in panpina hun sawlpiak hen la. Zion ah kipat in hun hi hât ta hen. La lungthim doi lam chu hun pe pia hen la, la lungtup zosia hun lawtinsak ta hen. Lalpa'n hung hipung hen la, nang leh la chate le, nangma chu lei leh van siampa malzawlna dongtu hung hi ta'n. Amen. Pauchapna nei hitiu. Pauchap hitiu. Abraham Pathian, Isaak Pathian leh Jakob Pathian, mangthai ding lai hepina ziak a Chapa Jesu thisan a cha ei siamtu ka Pathian uh, tuni hun ah hin zia khawvel ah mihing la siam a, numei leh pawsal kisiam a, kipanpitu a pum khat a nupa na kigawm ding a thuthung la la siam tâk dungzui in, tuni zia ka tute insung ngei ah ka tununu ngei le nu sul a kipat in mihing piting in Lalpa nang in la hung siamdok a, pawsal nei thei ding a Lalpa, a khankhua zosiate hung vengtupa, tuni hun ah pawsal nei thei ding a nang in a hinna la hoi piak a, tuni zia ni leipui tung ah hin la min ka hung chawihoi ahi. Aw Lalpa, tuni hun ah hin lei dan ah thisan a zia ka tunu ngei hi a lu chung ah ka khut hi Lalpa, Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min in a lu chung in zia ka khut hi ka ngat a, aw Lalpa, tuni hun ah hin ka pauchap piak ahi. Ka pauchapna nang in ngaithan la, ka dotna lawtinna ei pe sek tu khan nang in tuni in ka dotna hi ei lawtin dingin ka pauchap piak ahi. Zia ka tununu hi Lalpa doi tak, zia in a kipat ah hin phung dang chang dingin, sung dang a lawi dingin Lalpa, la min in ka hung thadok u. Zia insung a a um sung sia a vengtu khan a lutna insung a veng ding la hi ziakin kipâk thu ka gen ahi. Zia insung ah kal a suandaw a, a dam sung a a lutna umna dingin a lut in nang in lutpi inla, a masang in nangma a la lut masa'n la, tichun Lalpa, kilkawm kâl chan lungthim ngaituana zosia tiang in Thagau Thiangtho in nang in na sêm inlang, aw Lalpa, a nopsakna ding, a lutnate'n a dawt uh a hetthiamna ding chau ka dot piak ua. Tuni hun hin a lutna insung a zia ka chat ka tununu mangcha hin nang in bang hem bawl nop la nei, a insung ua nang in bang hem Lalpa ama mangcha hin hi nop la nei. Tuni hun ah hin a lu pat in a keng mong chan in Thagau Thiangtho in lu dim inlang, a mûk leh kam leh leite hi Lalpa a lutna insung a la chanchinpha hilo chanchin dang, khawvel chanchin mangthai ding chanchin chau gendawna a mang tum lo dingin, a mûk leh kam leh leite hi la chanchinpha puanzâkna ding leh Lalpa, a lûtna insungte thamuanna dingin Lalpa nang in tu'hin a mûk leh a kam leh a leite hi suthiangtho piak inlang, a khut leh kengte hi Lalpa, nangma lalgam tundinna ding leh a lûtna insung malzawlna ahi theina ding a sepna dingin nang in hâtna thak pia, a ngaituana lungthim zosiate Khrista Jesu in venbit piak inlang, aw a lûtna insung ah Lalpa, lungthim ngaituana zosia ah nangma ngaipoimawna tawh, a insung ah pawsal bep hilo in, a pi leh a pu, u leh nau, Lalpa, insak inthangte â ding a malzawlna hi dingin nang in tuni hun ah hin la malsawmna ka dot piak ahi. Aw ka Pathian, ei hepitu ahi sêlna, nang in tu'hin suhat inlang, nang in Lalpa mihing a siam a, gu leh châng a do a, phe leh vo a tuam a, thisan zungzâm a phantu, sung leh lai siamtu khan, mihing la siam gual dungzui in numei la siam, Lalpa, nang in malsawmna gil a ga cha, doi um tak mai nang in pia inlang, hichun lungsiat tak mai in Lalpa, la thilhitheina lopi in nang in lekhu dingin ka pauchap piak ahi. Tuni hun ah hin, zia a nutsia tâk insung kuan ah hin, Lalpa, thudoi umlo polut a hung kile lona dingin, sual thilhitheina lak in nang in veng in lekhu inlang, a hung lût in le Lalpa, kipâk lam thu tut zaw dingin, Lalpa, nang in a ginumna sukpun piak inlang, a pawsal leh Khrista â ding a ding det dingin Lalpa nang in siam dingin ka pauchap piak ahi. A lûtna insung a pawsal ding ahi, a insung mite ding zosia chule la khut in Lalpa ka hung lan ahi. Sual thilhitheina, khawvel thil chau etlana, nangma ngaisak lona sual tin cheng lak in a insung uh chu nang in tu'hin Thagau Thiangtho in lekhu in, a lût masang in la thilhitheina lopi nang in a chung un latsak dingin ka pauchap piak bawk ahi. Tuni hun ah la ma-âng ah ka hung kun u, ka dotnau hi lei ngaithâk piak a, mal lei sawm ding ziakin kipâk thu ka hung gen a, ka Lalpa doi tak Jesu Khrista min in ka hung don ahi. Amen.